ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ངའི་ YouTube channel ལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། དག་ས་པི་ཤུ་ཙེ་བྲག་ནག་ག་བྲག་མ་ལོ་ཕང་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཕི་ཟོག་ས་པ་འགྲུབ་ན་མི་འགྲུབ། ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཆེ་ན་ཡ་ཐོ་རེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཆེ་ན་ཟེར་ཆ་ཟེར་ཁྱུ་ཆེ་མི་ནུག། ད་དག་ས་ཕང་ནི་ནོག། ང་ཏོག་དག་ས་ང་ཏོག་ཆུ་ཚོད་དོ་ཧ་ལམ་ཆུ་ཚོད་ 6 པ་ན་ཕར་ན་ཕང་ཅུག་སྤིན། དེ་ག་ཁོང་ཨ་ ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་ཅག་ག་རི་ཁ་ཏོ་དེ་ཨ་ཀ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན། དེ་ནི་ཁོང་ངོ་མི་ཤིན་སུ་གཉིས་པོ་གྱེན་ནི་ཁྱེར། མི་ཤིན་གཅིག་གཅིག་དེ་ཀའི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་ཕང་ཆ་ཕང་ནོག། ད་ཨ་ཀ་ལྟ་པ་རེ་ཡང་སླེབས་འདུག། ལྟ་པ་ཅིན་ཟེར་མཁན་པོ་ང་རྒྱུས་ཤིག་གི་ཁེན་སལ་ཅིག་ཆ་མུག་ཡ་ལེ། སལ་པོ་ཞིག་ཅིན་དེ་ད་ས་མན་ཁྱོང་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཟེར་ན་ཡ་ཆི་གལ་པ་ཡོང་མཁན་ཡོང་ཟེར་ཅིན་དེ་ཨོ་རྒྱུ་ཆ་མུག། ལྟ་པ་ལྷེ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀེ་ད་ཡི་དྲག་པོ་དུ་ལམ་པོ་གྲུབ་ཆེ་ལ་ཧ་ལམ་དར་བུ་ཞག་མ་བཞི་ལྔ་ཆ་བ་སམ་སམ་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ཅི་པ་ཟེར་ན་དུ་མ་རི་སྐྱི། མ་རི་སྐྱི་འདུག་ཡ་ལེ། རི་སྐྱི་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་བྲག་ལོགས་སུ་འདུག། རྡོ་བ་ཕང་འདུག། ཨ་ཁ་ཏོ་ཨ་དེ་ནི་སྐྱིན་འདུག་པ། སྐྱིན་འདུག་ཟེར་ན་རྡོ་བ་རི་འདུག། དེ་སོང་པ་ཟེར་ན་མ་རི་སྐྱི་འདུག། མི་ཅིག་ཅིག་ཨ་ཀ་ཤུ་ར་ཁུ་རི་འདུག་གུ་འདུག། ཅིག་ཅིག་མི་གོ་རེ་ཏྲ་ཅིག་ཅིག་ཕང་ན་ཅིག་ཅིག་པོ་དེ་ག་ཀྲོང་ཀྲོང་འདུག་གུ་འདུག། གྱེན་ན་ལྟ་མཁན་ཡོག་ག་ལྟ་མཁན་མི་མང་པོ་དེ་ག་ལ་ཟེར་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཆ་བུ་ཡ་ལེ། དེ་མ་ན་ཅི་ཟེར་ཆོ་ད་ན་རྡོ་བ་རི་འདུག་ཟེར་མཁན་ཁུ་ཆོ་ཏང་མཁན་ཁོ་རང་འདུག་གུ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་ས་ན་ཁོང་ཨ་མ་ཌིས་ཊབ་ཆེན་མོ་འདུག། དེ་ཡིན་ནང་དང་མི་གུན་ནི་ག་རི་མ་ན་རང་རྒྱལ་ཐང་སེ་ཨ་གོ་ཨ་ན་ལམ་དུ་འོ་ཚུགས་པ་ལམ་ལེབ་ས་ཚུགས་པ་ག་རི་ཁྱེར་ཙོག། དེ་ག་རི་ཁྱེར་ཅི་ཕན་ད་ཡོང་པ་མ་ཕན་པ་ས་ན་དེ་གི་ག་རི་ཡི་གེ་བོར་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ནང་བཞིན་ཁོང་ཞུ་བ་ལ་ནག་ཐག་མ་མཛད་པ་གྱེན་ཁྱེར་ཙོག་ཡ་ལེ། གྱེན་ཁྱེར་ཅེས་པོ་ཅ་སེ་དག་ས་ཌིས་ཊབ་སོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་མལ་བ་ཕང་མ་ཚར་པའི་ག་རི་ག་ན་ཁྱེར་ཡ་ལེ། ཡུ་དེ་ས་ཡི་གི་མི་ཤིན་གཅིག་གཅིག་པའི་མེད་པ་རོག། མི་ཤིན་གཉིས་པོ་གྱེན་ན་ལམ་ཆུན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ། དེ་ནས་ཡི་ག་རི་གུན་སུ་ཞིག་སྐྱོད་ཙ་ན་ཉེ་ཞ་སྐྱོད་ཙ་ན་དེ་ཁོང་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཡིན་འགྲོ། ཌི་རིལ་ལིང་པ་ཡིན་འགྲོ། དེ་གའི་ལམ་ས་ཆ་ཞིག་དེ་གའི་ལ་ཆ་ལ་ཅི་ཀ་ཚང་མ་ དེ་ནི་ཁོང་ཨ་ང་སང་ཊི་ཀེ་དར་སང་མོ་ལ་ནོག། ང་སང་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཡི་ག་ན་ཨ་ང་ག་རི་ཆ་མ་བཅུག་གོ། དེ་ནི་ག་རི་ཆ་ན་དེ་ཡང་བ་ལ་ཊིང་ཏང་དུ་ཕང་ཆ་ལ་ཌིས་ཊབ་ཆ་ནོག། ཡ་དེ་ནི་དེ་ལམ་པོ་ག་རི་ཡོང་ཆ་ཟེར་ལམ་པོ་བཅོ་ན་དེ་མལ་བ་ཡང་ཡོག་པ་བུད་པ་སང་ན་དེ་ནི་དོ་སྐང་ཆ་ལ་ཡང་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་ལ་ཤག་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ལ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། ཉེ་ཞ་གྱེན་ན་ཚང་ཤ་མ་ན་མ་མཛད། དེ་ཁོང་ཡང་བཀའ་སལ་པི་ག་ཐུགས་སྣང་སལ་ན་དེ་ཉེ་ཞ་ང་བདེ་མོ་ནོག། ང་ཅག་འབྲུག་མི་ལ་ལམ་ཆེ་ཁང་གུན་ན་ལྷ་མོ་ན་ཡིན་པོ་ལམ་སླེབ་དུ་ཅོ་མེ་ན་ཁོང་ག་རི་ཕིང་ཆ་ལ་ཡོག་པོ་ལ་ལམ་བཅོ་དགོས། དེ་ནི་ཡོག་པོ་ལ་ལམ་བཅོས་པ་སང་ག་རི་ཐར་ཆ་ལ་ལམ་པོ་ག་རི་རུ་ཆ་ལམ་པོ་ལེ་བེལ་ཅིག་ཡོང་དགོས། ཅ་ལ་ཡིན་ན་ཛག་ཤ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ལ་ཌིས་ཊབ་ཆ་རུག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། ག་ན་མེད་དེ་ཐུགས་སྣང་རྒྱ་ཆེན་མོ་སལ་དགོ་ཤ་དུ་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ཉེ་ཞ་གྱེན་ན་ཚང་ས་མ་མཛད། ཁོང་གྱེན་ན་ཆ་ས་མེད་མ་ཆ་ཟེར་ན་མ་ཆ། བཞུགས་ན་དོ་བདེ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་གྱེན་ན་ཆ་ན་ཨ་ཀ་བ་ལ་ཊིང་ཏག་སེ་ཇག་ཚུགས་པ་ག་རི་ཁྱེར་རི་བོར་འདུག། དེ་ནི་དོ་ལ་ལོན་པོ་སུས་ཁྱེར། ད་དེ་ག་རི་འཐེན་ཟེར་ཡ་ལེ། ཨུ་ཟུག་ཟུག་དཀའ་ལས་བར་དོ་བྱུང་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཞ་སུ་ཡི་སང་དེ་ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་ཁྱོང་ལམ་མི་ཞུང་བ་མ་ལ་ཕང་ང་མ་མཛད། ལམ་མི་ཞུང་བ་བོ་ག་རི་ཡང་བོར་ར་མ་མཛད། ཐུགས་བསམ་ས་ལེ། ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། དེ་ག་ཕང་སེ་ན་མ་ཆ། དེ་ནི་རང་ག་རི་ཡང་དེ་གི་ས་མ་ན་མ་སྐྱ་ཙ་ན་ང་ཅག་ལམ་བཅོ་མཁན་ཊི་ཀེ་དར་ས་བ། དེ་ནི་ག་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཀུན་ན་མ་དཀའ་ལས་བར་དོ་བྱུང་འདུག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ཐུགས་སྣང་སལ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། ད་ནི་ག་ན་པི་ཤུ་ཙེ་ལེབ་བིན་ནི་ལོ་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཀེ་སང་རི་བོ་སང་ཆོས་སི་སང་ཕུལ་ལེ་ཡིན། ཅི་བ་ཟེར་ན་དེ་ས་དག་གནོད་པ་མི་འབྱུང་ཙ་ལ་པི་ཤུ་ཙེ་ཡ་བྲག་པི་ག་བྲག་ཙོག་ཙོག་པི་གོ་གེ་སང་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཅོ་སེ་དེ་གེ་དེ་ང་ཏོག་སང་ཕུལ་ལེ་ཡིན། དེ་གེ་སང་ཕུལ་དགོས་ཆེ་ཟེར་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅིན་ཟེར་མཁན་པོ་ཉེ་ཞ་མཁྱེན་ས་ལི་ནོག། སན་ཏེ་འགྲོ། ཉན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་སང་སུར་ཅི་ཞིག་གི་ཕུལ་ནང་དེ་ནས་ང་ཡོ་ད་དེ་སྐོར་ལ་ང་ཚིག་གསུམ་ཞུན་ས་མ་རག། ཨོ་ད་སང་ལ་མེ་བཞེན་མ་ངན་ཅན་སོང་ཟེར་རུ་ཁ་ཅིག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཁ་ཅིག་ཟེར་དུག་གོ། དེ་ཁ་ད་ཚང་མ་མཁས་པ་ནོག། མཁས་པ་གུན་ནི་མོ་ལེ་འགྲོ། དེ་ང་ཙོགས་སུ་མ་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ང་པ་རྒྱུས་ཤིག་ཆམ་ནུག། སང་ལ་མེ་བཞེན་མ་དྲག་པོ་སོང་ཟེར་གི་ཞུ་ཁན་ཅན་ཡོང་དུག། ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ཟེར་དུག། སང་ལ་མེ་བཞེན་མ་གོ། སང་ན་སུར་དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ཡོང་གོ་ས་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་བོ་ག་སལ་པོ་ང་མཁྱེན་ས་ལིན། ང་ཞུ་ཐུབ་ཆ་མི་ནག། ཁ་ཅིག་མེ་བཞེན་ན་མ་དྲག་པོ་ནོག། ད་སང་ལ་མེ་བཞེན་མ་རྟེན་འབྲེལ་སོང་ཟེར་རུག། ཁ་ཅིག་ཏ་ར་སང་ལ་མེ་བཞེན་པ་དུ་དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ཡོང་གོ་ས། དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ལུ་སང་སུ་རིང་སྐ། དུད་པ་ཡོང་གོ་ས། དུད་པ་དེ་ཡུན་རིང་མོ་ལུས་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ comment འབྲི་ཡ་མཛད། subscribe མཛད། share མཛད། དེ་ནི་འདི་ན་ཡུ་ལ་ཡུག་ཤི་ནོག་ཟེར་ཉེ་ཞ་མཁྱེན་པོ་ཟབ་མོ་མཁས་པ་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཡོན་ཏན་མཁྱེན་པོ་ཟབ་མོ་ཀུན་ན་རུ་སྐད་ཅིན་ཉེ་ཞ་མོ་ལ་མཛད། བསླབ་བྱ་ས་ལ་མཛད། དུ་ལ་སལ་པོ་མཛད། དེ་ནི་ང་དུ་རྒྱུས་ཤིག་མ་སོང་། མེ་བཞེན་ན་རྒྱལ་ལ་ནོག་ག་མེ་མ་བཞེན་ན་རྒྱལ་ལ་ནོག་ག་དུད་པ་ཡུན་རིང་མོ་ བིང་ན་རྒྱལ་ལ་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ག་ན་མེད་མོ་ལ་མཛད། འབྲི་ཡ་མཛད། ཡ་ཇུ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་ཞུས་ཡ་ལེ། དུ་ང་དག་ས་ང་པི་ཤུ་ཙེ་རི་གོ་བཞེ་ཡིན། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་ཀྱ་ལམ་པོ་སླེབས་སོང་ཀྱ། དེ་ནི་གཟིགས་ས་མཛད། སྔན་མ་རྟ་དེ་ནི་དྲིའུ། ओ राम राम भाई साहब, कहाँ से आए आप? मैं तो पता रंगदुम से आया। अच्छा, कहाँ जाना अभी? क्या बोलते हैं, हनामुर। हनामुर, हनामुर। अच्छा। ठीक है। रास्ता फर्स्ट क्लास है। कहाँ से? जिंगचान से जाना, ओमांग से जाना? ये नाले वाला। अच्छा, नलूरा ठीक है ना, ठीक बोलता है। मेरे तो पता नहीं भाई, झूठ नहीं बोलना, अच्छा नहीं होता, झूठ बोलना अच्छा मना है, तो लोग ये अच्छा है बोल के बता रहे। आप कहाँ का, हिमाचल का है? नहीं, मनाली से। अच्छा, अच्छा, गुड, गुड। आपका शुभ नाम? मोलाराम। अभी तो हमारे गाँव में पहले आप पहुँचा इधर? पहले नहीं, इस बार अब ये पहला ही लाया, ऊपर कैंची से रंगदुम छोड़ा, फिर यहाँ से खाली जाके फिर उधर से फिर उठाना ना मुझसे। इधर आया ना? हाँ, हाँ। तो अभी हमारा रास्ता पहुँच चुका है, तो अच्छा है ना? बढ़िया। अच्छा है, गुड। आपका शुभ नाम क्या बताया? मोलाराम। मोलाराम, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। पहले हमारा रास्ता नहीं था ना? हाँ। तो अभी तो रास्ता पहुँच चुका है। आप कहाँ कहाँ घूमा? कंजी वंजी, लेह लद्दाख, पूरा चांगथांग वांगथांग घूमा है ना? पूरा सब। तो बिना रोड का हमारा गाँव है ना? हाँ? हाँ। है? है। सही? वहीं का रोड तो तारकोल लग चुका है, तो हमारे तो तारकोल, बिना तारकोल का भी रोड तो पूरा हो रहा है। अभी थोड़ा तरक्की हो रहा है ना हमारे डिबलिंग में? हाँ, हाँ, हाँ। ओ, thank you, मेहरबानी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। बाय।